Wun ee wun yen ɣɔɔc aac kën. Ɣɔk wun dhil tëët ë jɔɔk thïn. Ë mariɛɛr ke man akë wac kɔ̈k. Miɔɔr ma wun kuaar ka tëc röök tiɛp bɛ̈l adɔ̈m aa. Yen ke wɔ nɔl wulë mɛ̈ny ɣɔk ke wɔ ben. Anɔk. Kɔc rin ku lueel a. Ŋë raan cɔl coronavirus. Ke röm agak. Kɔc yuaŋ kuar. Cɔl muɔɔr dhïth ku jäl ica. An cie bɛ luui kë riɔ̈ɔ̈m madë ka wädë. Ŋa bï rin ke la lueel ëtök. Ken ke yen ke raan tääu Facebook ëbën. Ke ɣɔɔc, ke ɣɛɛc bï lueel. Ee, yɔ̈k. Nɔŋ raan yak cak ŋic nɔŋ de thiëëc në ke bɛ̈ny ɣɔk ke kɔc ben. Yen nyan atur bä jɔl thar. Ku atur bä tɔ̈ në. An jɔl atur bä lë ma thiëëŋ. Yen kë loi rɔt ke. Wo cak muɔɔth wo kɔ̈u piŋ. An ee cɔl Ŋɔ̈ŋ. Ŋɔ̈ŋ Dec. Dec Nyɔk Biëëi. An mony abï. Raan yï cak. Wun dɛn ee wun cɔl Lɛŋ Lɛŋ kën. Wun tɔ̈ wɔ thïn. Ke thɛɛr ya wun gɔ̈k. Ke jal bɛ wocic. Miɔɔr ya yuaai. Ɣɔc. Ee miɔɔr wan mäth ë ɣɔc anin kë. Wan jɔm jɔŋ alip den thɔn. Tëër ŋiɛp. Tëër ŋiɛp majɔŋ den thɔn. Ee miɔɔr dek en. Ɣɔc ɣɔk thiëu tök. Wutë yen. Yen ka jɔl akëden jiɛk ɣɔc ciëën. Ee ɣɔc thɔn awël. Ɣɔc ma kën nɔŋ raan, raan jɔ thërë magak. Yen kɔn ma kën ɣɔc tueŋ. Dhïn ë tɔ wundi. Anɔŋ ba thiëc ke ba jäl thiëc. Ŋɔ̈ŋdït, wek kɔc daai wek cak muɔ̈th. Warɛɛk, majök abï ke jak kɔn kuen awël ku bu jäl lɔ jam yen Ŋɔ̈ŋ. Yen nyɔr ke kën. Majök ke maguar makɔc. Yen ke maguar dït. Kan ŋɛn ba guɔ ŋɛn cï riɛt. Anɔŋ maguar cak bɛ tɔ ba, yï ke cïn maguar de wär maguar. Kan ŋɛn. Kuai. Okay. Ma thiëth um. Acï makuai um thiëth. Raan cï maguar kuai juɔ̈ɔ̈r panda abï ë bär Ŋɔ̈ŋ ëtök. Bär Ŋɔ̈ŋ ajak. Abär Ŋɔ̈ŋ majuɔ̈ɔ̈r. Ku raan kï jɔ bɛ ber kɔ̈th. Ë raan. Kan ŋɛn. Kar ba wɛ̈l nɔm miɔɔr duɔ̈n. Agɔ̈ɔ̈r akɔ̈r kɔ̈k kë, kuac mariɛt piath ënë kë. Pa lei kë. Akɔ̈r ɣɔ̈k ye cuö ye? Kan ŋɛn. Ayï jäl miɔɔr. Ee miɔɔr wä ka wec mariɛt wä pa lei. Nɔm, wä rɛɛc ka wä kuen. Jam, Ŋɔ̈ŋdït. Ayï jäl miɔɔr akɔ̈rku. Kan ŋɛn man miɔɔr, miɔɔr pa lei. Abï jäl miɔɔr dïn alë, bar pɛ̈i kërou. Kumënë, ë ma Ŋɔ̈ŋdït muɔny abï. Yöŋ ba lɛ mïth ke pan Amerika cie wec ɣɔ̈k. Cï man yïn majök kɔn ɣɔ̈k. Ke bɛ lɛ mïth ke Amerika ke. Mɔ̈k yic. Ë wec miöör. Ë wec miöör. Kɔn cï lueel Ŋɔ̈ŋ, ca ber Ŋɔ̈ŋ. Yen ë wec miöör, ë ŋɛn ade lëu keek. Bï ya ɣööc ɣɔ̈k. Bï ɣɔ̈k bï ke ya ɣɔɔc. Ë man tɔ̈u yïn wun anïn aleth. Yïn agut ma yɛn ëmën. Ko kun peth abä ke la yual ëtɛ̈n. Yeah. Man cïn bɛ̈n wur. Ila ba cɔl agut ma yɛn. Cɔl na tur baai. An ke ma yɔm lo. So aka kuɔn yen gɔŋ mai. Wa ka ke pol abac. Ka cïn dït athïn. Agut ran kën o cïn dït tɔ. Cïn dït athïn ne atɔ̈ ma ka ŋadia bac. Eke cɔl title. Nɔŋ wun waciëk. Ka ye kɔɔr. Yen ka ye kɔɔr na nyuc kɔc. Ke nɔŋ cïn piɛth cɔl ë yïn. Kan ŋɛn. Adek paŋ raan piny ku acie ka ke nɔŋ dït ke la thïn. Kan ŋɛn. Dhïn ye kë ken tï. Dhïn tï. Ee dhïn raan cɔl na cɔɔr. Na ye Juba tï, ke Mulana Lek, lëŋ pan col. Këtï. Ŋet awut thok tï. O raan pa Lek. Mulana Lek. Ee dhïn de këtï. Ayu cɔl na cɔɔr wurë në. Kan ŋɛn. Wɛr ke ken. Wɛr pa Lek ku jäl jam. Man miɔɔr awël në pa Lek. Kë ba lueel ke, kɔc daai wek cak muɔ̈th. Wut cï wɔ bɛ̈n thïn ë wun majöŋ den thɔn. Ë Thirŋep abei. Cɔl ɣɔc thɔn, ɣɔc makëër, ɣɔc maŋäär, ɣɔc macɔt. Then, ya, ɣɔc majök, ɣɔc majer, ɣɔc mabil, ɣɔc makuac. Ŋke Thirŋep kënë. Yöŋ ba lɛ̈k wɛ̈t. Kër na ɣɔc kën. Nɔŋ raan. Ɣɔc nɔŋ raan arun wäär. Makëër. Ɣɔc makëër ke dia. Thirŋep. Ë wɔ yɔ̈k ke ŋuan. Wɔ ke ŋuan. Wël ba lɛ̈k wɛ̈tdu na kër raan Mayɔ̈k. Wɔ ya lɛc nɔm Thirŋep abï. Yen alec ku kuac ku lec arëët. Kan kë cï looi ke yï wu looi. Kan ŋen raan lec arëët raan cï kë kën looi, kën ka looi. Ke yen alec ku kuac ku nyic mɛn dhap ënë lëbë ɣɔɔc. So acï jadid nɔŋ wɔɔk. Raan bë ɣɔɔc cï man Majök. Yen ke kë yï kɔ̈k kua looi kedhie. Majök ke looi ke yï wu looi. So atɔ̈ nɔŋ raan ëbën. Nɔŋ kɔ̈k kuɔ bï ŋɛp looi ya. Kan ŋen man Majök. Bï lɛ tɔ wut. Wun dɛ ti? Wut ka ti wut tueŋ ti. Wut tɔ luri. Kan ŋen ɣɔ̈k ken ta tɔ̈ në. Ë dhïn koor man cïn ŋen ti. Kan ŋen ku dhïn di dhïn di ɣɔ̈k ke. Yen ka ti wut tɔ yï thɔn thïn ku miöör kedhie. Yïn duɔ̈ tɛ̈u din jɔŋ cuɔn jɔŋ ŋäde Thirŋep ë cöŋ määr ëbën tuɔl kënë ye. Atɔ̈ ya cöŋ määr wa kuëny nyic ben tuɔl. Wëde ben tuɔl jɔl ɣɔny nɛckë. Cu nyic jɔl ben wa kuc. Yen gël. Kan ŋen. So, yere kën anɔŋ raan jɔl kuɔl Gäräŋ mi. Nɔ thiai. Jam akun bï kɔŋ acïn kony. Wajë ka piɛth. Wajë ka nɔŋ kony. Yen Majök anɔŋ miöör anɔŋ Mabil. Wurëdi. Ka nɔŋ Majär. Anɔŋ ke bï kɔk piny. So, acu kuen ke bï kɔŋ acie kuen, ke cak kër nya acie kuen. Ke kuen ke wajë. Yen ka yen lɔ akun. Yen ka yen jam. Nɔŋ kï thïn Mayɔ̈k, kï thïn warɛɛc, ba ke, ka ke rou tääu adiäk. Aliu. Nɔn raan ë tɔ̈ ke yï. Tun de tɔ̈. An war. Tun ë wɛ̈ɛ̈r gɔ̈ɔ̈r abï jam. Okay. An war ku yen akï rɔt guiir manë. Kan ŋen. Ŋuan la kɔc miɔɔr kaman lɔ. Ka nɔn raan abï ja kony nɔn raan tɔ̈ wut ënë nɔŋ kï thïn ë lueel. Tër Magak ë kënë. Tër Magak wek ke thïn lueel ë ke rou, bï ke miɔɔr ë thër majöŋ den thɔn bï në ke thiëëc. Dona ŋadi kana. Bar baŋ, bar baŋ. Kɔn raan cɔ jam nɔm. Bar baŋ ni wok rai den, bar baŋ. Wajë ben wor yo, wajë ben tɔ Juba. Jam. An ke raan cɔl Ɔɔli. An ke raan cɔl Ajöŋ Geu. An ka ɣɔc Duɔɔr. Duɔɔr ba ke lɔ ŋën alɛ. An ke ɣɔc ke. Ku jɔ wën a wä ke ɣɔc. Wuk de tɔ alɔm. Aca guɔ ŋën yïn aya, acï ber lueel. Ade ger ka wäär. Naŋ raan ŋiɛc jam ënë. Miɔɔr dɔm bï lɔ wek kɔk Amerika. Wɛ̈ɛ̈r gɔ̈ɔ̈r ɛn ke tun. Ë raan kɔc jök. Ee këdë ka cä bï dhiɛl. Wek kɔk abï. Aba ë dhiɛl ba ë ma kuany ba bɛ̈i. Ka bï kɔ̈ɔ̈c kënë mariaar ca ŋën. Biaro. Biaro. Acä bï dhiɛl. Abï tɔ̈ ma kërë aburo. Aba bɛ̈ɛ̈r. Kë nyan acol dï. Adë ka yɔ̈ɔ̈r raan nɔm mariaar, cït mariaar. Man yen ke thiääk. Ë ba jäl aŋën, piɛth kërɛɛckë. Bï röt dɔny nyiic ya. Bï röt nyiic. Wɛ̈t ka mac cë wur en. Aman yï raan, yïn bï jäl apiŋ wëya. Yen yen ka wɛ̈t ë dik. Wɔ kuc ke ŋuaŋ yïn mony palë. Kan la jɔŋ ke. Ke ŋuaŋ akuc wɛ̈t cuc tɔ kë, ë cuc jɔt thɛɛr. Ku ke ŋuaŋ ba jɔ kuc kuc. Kan aŋën. Kë cu looi, yï ku looi. Kan aŋën. A lɔ rur ala, tɔ thɔn thïn. Ke wɛ̈t rap thok ya, köl bï la wutic. Ku tɔ thɔn thïn dï? So ke ŋuaŋ aliu. Liu na wɔɔk. Man wɛ̈t ke. Kën thër ŋiɔ̈ɔ̈ŋ nhiar ŋɔ̈ɔ̈ŋ thër ŋiɔ̈ɔ̈ŋ len pan Amerika tɔ wutic. Ë tɔ wutic de. Ya jël wur. A jël wutic maran, cɔl ma jök ke yï guɔ ca nyiɛɛr ma jöŋ ë ɣɔc aliɛɛr. Wɛ̈t ke kuën athër ŋiɔ̈ɔ̈ŋ ba bï, yï raan rɛ̈ wei. Yen ke ba guɔ dït. Yen ke ba ŋär kuac. A wɛ̈t ke thër ŋiɔ̈ɔ̈ŋ ba ke. A ke. So, ka juëc ka cu bï rɔt kuën yï miɔ̈t cɔk ke pïïr. Kën yï thɔn. Atɔ̈ ya. Miɔ̈t de ke kën miɔ̈t adöny de nɛn nɔm. Kan aŋën. Wɔ bï wur a cu kuën. Eye. Abri jaŋ ŋën policy. Bari panan ba këda jak gur diɛr garo. Ya bɛ̈ɛ̈r. Alu la jël cï wec acie yök. Ai ma kuëth ke diak. Guɔl man, guɔl miɔɔr ke man. Ana guɔl miɔɔr, guɔl ke man ba de. Miɔɔr ro kënë? Magak, guɔl ke man ke. Man bi de? Ebe. Te ka cie bɛ gol, bi kɔk Amerika piŋ acie gol. Mir man ba de. Inga dia no wan jinu. Inga dia cie cɔl mɔc baŋ kuar. Ku raan miɔɔr ka ti. Raan cie wɔ cie na bɛ wɔ. Jal bɛ wɔ jinu ŋën a ciran wɔ yung ti. Bɛ wɔ jinu a rɛ̈ɛ̈r wɔ dhini. Yen ka tik kene. Miɔɔr thindi. Guɔl ke mama de. Wung tëdia. Kiran ja gol man wung tëdia tɔke. Ca piŋ wek kɔc daai miɔɔr. Guɔl ke man. Ana nɔ ran tɔ Amerika gulo. Miɔɔr wɔ ke mama de wɔ kwa cie wɔ. Tik barau. Do wɔ piɔth wel mariɛr ba ka wɔ je wɔ. Loi math, loi math, wɔ ya weth ya. Loi math. Aja rer ga, aja rer. Ila na gan ŋuɛl le wong ga na ka naŋ. Wachi. Wachi gedi ci dom chana ngi ko Juba le. Ban ku Juba. Ban je jam ga chwai. Ga ya aja rer. Iye, je biɔ̈u kɔc ë Bul yic, ma kur wan maath, cuk ë nyɔ̈ɔ̈k abac ke dɛɛu. Ye bï raan cïn miɔɔr gal, dɛn acie ŋat ë ŋut, të lir ë Bul thïn Makuëi. Ɛn je biɔ̈u kɔc ë Bul yic, ma kur wan maath, cuk ë nyɔ̈ɔ̈k abac ke dɛɛu. Ye bï raan cïn miɔɔr gal, ɛn acie ŋat ë ŋuɔ̈r të lir ë Bul thïn Makuëi. Dɛ̈ɛ̈u cu ɣaac wa Nhialic ë kuɔɔt, akuɔ̈c raan bä wuɔ̈ɔ̈r, ku ka bɛ̈ɛ̈r kuc man nhiɛɛr ë ba ɛn. Wëndiɛ̈ nyuɔ̈ɔ̈c ë nimili, ɣöcdiɛ̈ buɔɔt da nyin, amɛɛn cï nhiaar ë piny ëbɛ̈n, ku ka bɛ̈ɛ̈r kuc man nhiɛɛr ë ba ya. Wëndiɛ̈ nyuɔ̈ɔ̈c ë nimili, ɣöcdiɛ̈ buɔɔt da nyin, amɛɛn cï nhiaar ë piny ëbɛ̈n. An cï muɔɔr ɣɔɔc ë na yom, ku wa piɔ̈u rɛɛc. Ca be ɣɔɔc wun agut thɔn anyaŋ wun ë yïn ë kuëi, Magaŋ lɔc ë woŋ. Maŋaar ayan woŋ kueen, cï ke kueen thɔn ë tök rou, ëm lual Magak. Muɔɔr ë thɔn ë kuɔl ala yɔ̈ɔ̈k cia bï nhian cul ë nɔm daaric. Wëny ë Makuëi atɔ̈n ë pum puur, Magaŋ yɔ̈ɔ̈c abä dhiël bei. Makuëi ɣɔɔc ë na yom, go wa piɔ̈u rɛɛc. Ye ca be ɣɔɔc wun agut thɔn anyaŋ wun ë yïn ë kuëi, Magaŋ lɔc ë woŋ. Maŋaar ayan woŋ kueen, cï ke kueen thɔn ë tök rou, rum lual Magak. Dɔm thurac ë rɔny ë. Ŋaar ë thɔn ë kuɔl ala yɔ̈ɔ̈k cia bï nhian cul ë nɔm daaric. Wëny ë Makuëi atɔ̈n ë pum puur, Magaŋ yɔ̈ɔ̈c abä dhiël bei. Ye raan wën kën woŋ wuraac, cï rɔt thɔ̈ɔ̈ŋ wëny Nyabu, man ye dany peen Magak. Nyabu ya Uganda. Nyabu ya Uganda, ye raan kën woŋ wuraac jɔl abei bï rɔt thɔ̈ɔ̈ŋ yen Nyabu tï. Ye ku dɛ guac juaac wa thɔn adït dɛɛr ë lual Macar, man rɔɔc mɔt de gɔ̈k. Ye raan kën wä ke wuraac, cï rɔt thɔ̈ɔ̈ŋ wëny Nyabu, man ye dany peen Magak. Ku dɛ guac cu puɔc wa thɔn adït dɛɛr lual Macar, rɔɔc mɔt de gɔ̈k. Ɛn cï biɔ̈u kɔ̈ɔ̈c cï Bul kɔ̈u, ma kur wään maath. Ŋɔ̈ŋ. Ba dhɛl tɔ̈n miɔɔr la dɔm piɛth. Ŋɔ̈ŋ jɔ bɛ̈n. Jal ke mari yɛɛr kuɔn, ka lueel. Ba, ku ma gɔ̈k atït ke dhor buk jal kuɔn acï tuɔɔc. Wo kɔc da we cak leec wo tɔ̈ wuti. Wo jäl Madina. Atɔ̈ woŋic. Ŋö cï rɔt apuk. Ba lat ŋö la dɔm. Kënë miɔɔr thëër ŋiëp wek kɔc daai, piɛc ɣɔɔc. Kënë Majöŋ Deŋ thɔn dɔ pan Australia. Bï dɔm dï nɔŋ ŋö ba dɔm dɛn. DJ ba lum, DJ. Aba thura la lum dɛn. Miɔɔr ya jël lɔ ke lɔ ru, lɔ bï ka karit kɔn. Cuŋ kɔk. Jo. Ŋɔŋ ja dhiɔp de. Ci dɔm den DJ ya dɔm ya ke cath ya. Miɔɔr thëër ŋiëp abï we ca muɔ̈th kɔc da jï gɔ̈ɔ̈r. Ayum, ayum, wa ja den inde. Ayum, wa yuwe de. Awaj miɔɔr, awaj miɔɔr. Awaj miɔɔr wun ya. Pan ben jal luny thïn, na wun kɔl ben luny thïn miɔɔr thëër ŋiëp. Aloony kɔl de. Cu le thëër ŋiëp abï ke ca looi. Ŋun malon. Ayem cieŋ ba je ɣɔc, ŋiɛc ɣɔc miɔr wä. Ɣɔc miɔr nin kë. Cɔl cu. Yöŋ yen ayem tääu yen ë jalo ri ka mɔŋ di ba lɛ kɔk ku jela. Bini ŋa yem. Tääu yen ka yum nin kë gun yen ë cieŋ. Nin kë bɔŋ a cie tääu ka yin. Nin ka cir dap. Nin ka cir ka peta wen kën dap. Wo cï ka pet akuec dam. Alony ɔk ŋɛn lɔk piŋ rok ki. So atuŋ Maŋaar tek ni. Ba rɔt jɔk. Jɔk biɔk. Kilo rɔt tek. Wo ke dhuŋ acie nge tai. Nge tai kene. Wo kɔc da yum kɔc miɔr, nge tai den, nge tai, ya tai. Daba Maria da nong pon ke ni. Ma muɔr beti. Ya ma muɔr beti, ya bela bai. Yen, dinga kene nong an. Ha? Thuku kënë. Ya dhuk ne udu wa ngo. Chau, chau, chau. Yen ke wun tu. Yen ke wun tu min yen thïn. Yen ke carɔ gɛi, ŋan min yen thïn. Yen ke jabuth. Oke, ja kura ŋɔŋ na. Akan ŋen bï cin mthaji. Wun tu. Kun abï thɛm mal ka bï ku bandit. Ku bandit can. Yen ke loi rɔt kën miöör ke, bar ba bɛn. Yen a nɔm kï nɔm dhuɔrɛ kën. Miöör pali ke. Kɔc riök. Nyɔɔrë. Amɔ̈k ë yï ma. Yïn ma muɔɔr yïdë. Ee kër ma wun Malaŋ Jɔŋkuc. Ee kër ma wun Guaar. Kënë, ee kër Makër Kur Mac, many kuur. Kënë, ee kër ma wun Malaŋ Jɔŋkuc Agɔɔr. Apal lek akɔc riök. Ku kë jäl nhiaar ke yan jäl bɛ̈n tëde ke. Anyïr cä. Kek. Anyïr cä kan ya bï, ku ya nyï cak. Ku ba jala jong. Anyïr ka ran kënë. Kënë nyan ma yɔl kana wen. Ëmï run da bul ma. Won di. Nyan ma gende kana wen. Ka pin. Won di. Ëmï run nyan ma gende. Kënë. Ëmï run nyan ma yɔl. Anyïr cä. Ku di ku yï. Ni cak. Wɔ kɔc jɔl kɔɔr jök wɔ ka ke dït ë guöu. Ë guöu duɔ̈n kën wɔ kɔɔr jök. Wɔ kɔɔr jök. Tëŋ cïn guöu cier ŋɔ̈ŋ ya. Acan ɛn mɛi. Ku raan kɔɔr wɛ̈ɛ̈r yɔŋ ke ke dït ë guöu. Raan ŋadi, raan miɔɔr aliu. Raan miɔɔr tɔ̈ wën ë ca guɔ, cïn guɔ cï tök ë jëŋ. Raan nɔŋ wärɛɛc. Anɔŋ wärɛɛc jup. Wärɛɛc jup ka tɔ̈ yïn ke miɔɔr ca guɔ, ya ŋën miɔɔr ka nyïïr. Nya lec kën wek. So, kɔ̈k ke, acie kën mën. Miöör ka kuï Mariɛl. Yïn nim le. Yïn kɔɔr jök ka kuï akën thok. Akën wun nim. Ina yɔ. Yuɔl ye ja jɔt wun. Wo jaga le ko. Ma jëm ca jam jëm gut. Agut ma yan. Kuan dia. Kan ya kan la kan. Ku de ya jo. Ku de ya jo. Ku de ya jo. Ai na. Ai ba ku de ne yin kirki tiru mar kin gude. Irga ya wa ku ya. De ba sho. Mar kin gude hok, mar kin yor gude. Ai wa ya ba to. Ai de du la ro. Aiwa. Wa jo ko. Dul ma chol. Ku kɔc dany bɛ̈n wun yït, yït raan yɔ thir ŋë bä bï, wun amälä. Ŋë miɔɔr thölö kënë, ku miɔɔr agɔ̈r. Kɔc Amerika kɔc bä ɣööc ɣɔ̈k, bä ɣööc miɔɔr kït akë. Wun tuk kënë, yïn ŋë nɔm. An ga wa te. Yï cɔl ŋö? Ɣɔc ŋö? Kɔc bä näk man, kɔc bä näk miɔɔr kɔ̈k. Ɣan ke pin ma yɔm ke. Wɔ tɔ̈ wok ë wek kɔc daai wɔ yï jäl ŋadï cök. Ë jäl ayɔt tök wɔ yï miŋ. Raan jɔ thëër ŋë bä bï agut, agut ŋɔ̈th nɔm den ka cï thïc. Agut ŋɔ̈th nɔm den manë. Ayök ë cak nyan, wɔ duk ë du cak guɔ̈u. Ajɔ an thïc. Anɔŋ, anɔŋ amɔŋ ke miŋ. Yen dhïn ë kën dhil na cɔt kën. Ayɔl ma cɔt wurë në. Wën awɔ cɔl lëŋ pan cɔl. Lëŋ guɔ pa lëkë. Lëŋ pa lëkë. Ë dhïn ë kën tande kë piat kënë. Dhïn de dhïn aye marou. Ka wɔ mo alian, aye marou man. Wet, kë yɔl ŋɔŋ di wɔ bi jat, wɔ bi thök. Wet puɔn ke ni cak amɔ thïn arëët, ku aye luel ŋɔŋ dam ayɔk ke piath ka ku. Tɔ du den anhiar ku yïn ŋɔŋ. Bye bye, ba jale wudun akër, bye bye, ba jam muɔth, cï piɔ̈u wai piny. Yen acïn këde, yen ke, yen këde. London, muk London, jal wong ina lim. Ke yelo ro le chabai. Win, win. Be raan mi adu. Ayi ka chom, ayi ka chom ayu. Ku piɛth wuŋ wok kɔc. Ɣɔ̈k man aye mac ɣɔ̈k dhïn, ɣɔ̈k dhïn yen man acï wuŋ tu. Ba mac ɣɔ̈k dhïn tu. Kan ŋen ŋe piɛth ke cɔl wuŋ. Na.